Bôl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mai kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bôl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei kơplah lu bơ̆n 'maih dêh hơmet ming tơdrong pơgơ̆p jê̆ hơdai băl. Mă lei lăm ƀar pah tă kơ oei đei minh tơdrong ataih anat wă kơ dui jê̆. Dôm lu tơdrong lu bơ̆n hơpơi chang gô ưh kơ đei bơngai nai tơl tơwih, păng kơdih akâu jăn bơ̆n ưh kơ tôm mah wă mơnat ăn, kĕ chơ̆n wă pơgơ̆p pơklep hơmet dôm lu tơdrong kiơ đei pơchah. Mă lei kơdih lăm dôm anih ataih mă ưh kơ ƀôh 'noh, Kră Yang oei pơ'lơ̆ng krao lu bơ̆n pơhrăm sơng iŏk, huay kơ jô̆ yoch păng gĭt dih băl. Na wă kơ đơ̆ng lăm trong yak năm hơmet ming tơdrong 'mêm mơnat 'noh, lu bơ̆n gô chă ƀôh tơdrong hiôk chơt lăm tơdrong mơnat ăn đĕch ƀĕnh blai đơ̆ng Sư. Năr 'nâu, năr mă 8, khei 10, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Kaylene Gibson, kơ̆l ƀai Yak năm đei jơhngơ̆m 'mêm mơnat. Ưh kơ trŏ layơ đang kơ pơma dơnuh hăm ƀă kư̆m pơm kơ inh mơn ƀôh đei hiôk lăm jơhngơ̆m. Păng 'nâu kư̆m ưh kơ trŏ blŭng a inh mơn đei ƀôh oei đei lơ tơdrong 'maih pơma, mă lei tim mă đei pơma hăm ƀă. Rim wơ̆t krao điện thoại, inh chôk hal roi kơ ƀă mơ̆ng dôm tơdrong jang inh oei bơ̆ jang, hơpơi kơ sư gô hiôk chơt hăm inh. Mă lei hloh kơ đĭ đăng tơdrong inh hơpơi wă tơpă 'noh jơ̆ gơh oei hơdai hăm ƀă. Đei dôm kơ jơ năr đei tơm kăl hơdai băl, na inh đei băt kơnăl ƀă tơƀôh jơhngơ̆m đơ̆ng tơdrong pơm tơƀôh lơ hloh kơ đơ̆ng dôm lu nơ̆r pơư. Păng inh kăl kơ đei Kră Yang tơgŭm wă kơ gơh hlôh khan rim bơngai đei ngăl kiơ̆ kơ tơdrong 'mêm đơ̆ng kơdih. Mă khan thoi noh, inh oei tơglơ̆m hăm dôm kơ jơhngơ̆m mơn tim mă đei tơƀôh. Lăm trong pơklaih đei pơtơm tơpă lăp kơplah Kră Yang tơgŭm inh lăng ƀôh dôm lu tơdrong trŏ kơ gĭt lăm ƀă inh. Kiơ̆ thoi sư jơhngơ̆m kơjăp wei rong inh lăm dôm sơnăm, dah tơdrong gơh pơma dơnuh pơchơt đơ̆ng sư, păng khan sư gô đei ƀôh hloi rim wơ̆t mă kơplah inh kăl. Na đei mưh lăp yă đei ăn kơ inh lăng rup ƀă inh phĭn kơplah oei 'lơ̆p tơ hnam trưng. Lăng rup ƀă inh hiĕk iĕm dim đei hơtŭt ƀơm truh tơ jơhngơ̆m inh, pơm kơ inh rai hơyă gah dôm tơdrong pơlong lăng mă sư đei yak hlôi wă hiơ̆k bơngơ̆t kơ hnam dơnŏ. Kơplah nai, Kră Yang yua minh rup tơƀôh ƀĕnh tơdrong mơsêh mơyang đei chih lăm pah 'nao wă tơƀlŏk kơ inh. Adrol kơ pơ̆ng tơ 'long pơglang, lu linh ei plôh ao Yêsu, na pơhrŭk ăn kơ Sư ao tai ƀrê pơm thoi pơtao. Păng lu sư iŏk tơlei jơla chuă pơm agăl na pơyơ̆l tơ kơ̆l Yêsu. Lu sư iŏk 'long jra ăn kơ Sư chĕp gah 'ma. Na lu linh ei pơm sơtơ̆p kŭl tăng kơkuh pơngiĕl kơ Sư. Lu sư khan: Kơkuh kơ Ih, Ƀok Pơtao bơngai Juđê. Lu sư kơsoh pơƀrơh đak hai tơ akâu akar păng iŏk 'long đơ̆ng Sư chĕp noh tôn kơ̆l Sư. Mathiơ chăl 27 trong 28 truh 30. Lăm kơplah pơ̆ng tơ 'long pơglang, Kră Yang đei ƀôh khul bơngai tơpôl pơchê pơchăm tơplih kơ băt bơnê, phŏ kư̆m lu ƀok soi kư̆m pơma che bơle. Thoi Sư khan Sư Pơtao đe Israel, Sư athei jur kơdih đơ̆ng 'long pơglang dang ei hloi, na lu bơ̆n lui kơ Sư. Mathêu chăl 27 trong 42. Mă lei, Yang Yêsu oei krao khan hăm 'Bă Sư 'Bok Kei-Dei thoi âu: Ơ 'Bă, apinh Ih 'nĕ jô̆ yo kơ lu sư, yua kơ lu sư ưh kơ băt lu sư oei pơm kiơ ôh. Luka chăl 23 trong 34. Mă khan dôm tơdrong pơgơ̆p lăm chăl arih đei anat truh dang yơ, lu bơ̆n kư̆m oei gơh pơjao tơdrong ơh sơngon kơ Kră Yang păng lui khan Sư gô pơklep ming dôm anih tơgơ̆ păk. Lăm minh giĕng ei, 'Bă inh đei wơr gre lăm trong ataih, wă tơgŭm inh răt minh pôm gre 'nao. Kơplah oei pơm hla ar wă ăn jên, inh 'nao băt inh đei hiơt kơ chĕp ba jên păng thẻ ngân hàng. Inh 'bôh hơdăl tơdrong ưh kơ lăp đon đơ̆ng muh măt Sư. Mă lei Sư ưh kơ đei pơma hil, mă lei năm pel hloi hơnhĕng inh. Jơ noh jing minh tơdrong tơplih lăm tơdrong pơgơ̆p lăm 'bă kon inh, păng inh lui tơpă Kră Yang đei bơ̆ jang lăm jơhngơ̆m kơ 'bar 'nu nhi. Arih hlôh băl, 'mêm mơnat ưh kơ trŏ jơ̆ tơdrong 'bônh. Tơdrong mơnat ăn đĕch kăl kơ đei tơ'bôh 'net 'net đơ̆ng tŏ sĕt. Mă lei 'noh tă kơ minh trong yak hiôk 'lơ̆ng, dah lu bơ̆n rai hŏk iŏk lui gơnang kơ Kră Yang, păng wă kơ Sư ăn tơdrong hiôk chơt lăm dôm tơdrong pơgơ̆p tăp dăr lu bơ̆n. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm, apinh tơgŭm kon sơng iŏk bơngai nai hăm tơdrong kĕ jăn păng hlôh băt thoi Ih oei 'măn ăn kơ kon. Apinh bơtho kon băt 'mêm mơnat kơ bơngai nai đĭ jơhngơ̆m, wă kơ rim năr kon gơh jing lei lăi Ih rai hloh. Hơpơi trong yak năm arih đơ̆ng kon gô ling lang 'bĕnh blai tơdrong hiôk chơt Kră Yang ăn, wă kơ kon gơh pơchrang tu tơdrong pŭn hiôk mah mai 'noh ăn kơ đĭ đăng bơngai mă 'mêm. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, lu bơ̆n ưh kơ gơh pơm pơjing tơdrong pơgơ̆p hơdai 'bônh lăp lăm minh 'bar năr. Tơdrong 'mêm kăl kơ đei hơmet pơjing đơ̆ng lăm dôm yak iĕ, hrĕp hrĕh păng kơjăp lăm tơdrong mơnat ăn đĕch đơ̆ng Kră Yang. Păng trŏ đơ̆ng lăm yak iĕ noh, Kră Yang oei tơplih jơhngơ̆m lu bơ̆n, pơklep tơ'bưh dôm anih đêl đei hơdang, păng bơtho lu bơ̆n 'mêm mơnat dih băl thoi Sư đei 'mêm. Minh tơdrong 'mêm kĕ jăn ưh kơ achăng, păng ling lang chă trong pơm pơjing dơ̆ng dôm tơdrong nhen thoi đei păk tơkơ̆l. Năr 'nâu, buăl gơh tơ'bôh tơdrong mơnat ăn đĕch 'mêm mơnat noh hăm bu? Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr tơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.